الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Azul ɣif-wen, aytma, istma, merḥba yis-wen i lbernamaj-nnun, i usayes-nnun, Tifawt n Wulawen. Tifawt n Wulawen, yan usayes nna i da d-nettawi yit n isekkin, yit n lmawaḍiɛ nna x-ittenfaɛen la i tudert-nnex wala i ddin-nnex. Taseddit n wass-a ad tt-id-nawi xef yan lmewḍuɛ nna mi da nettini رعاية المرضى وذوي الاحتياجات الخاصة. Ad nissin ma ɣif-x illan i midden imeɛḍar nna zd ixleq Mulana سبحانه وتعالى s yan nneqs. Ad nraɛa ma d-inna Ṛebbi سبحانه وتعالى i umur n midden-ad, ma s ax-iweṣṣa Nnbi صلى الله عليه وسلم ad t-neg d midden-ad, d matta lefḍel nna yellan ɣer linsan nna ithellan i midden imeɛḍar. Ad ken-aǧǧex d lfaqarat n tseddit, nɛid ɣur-wen إن شاء الله تعالى, ad ncemmel awal-nnex. Nnan acimi d-nna iran ad yawes. Iɣimi bla sekkin wexla. I taddart-nnem ar tt-iqabel. Adday tessefsusd xef yan gma-c aneslem, han Ṛebbi سبحانه وتعالى da t-ittɛawan. Yeɛni lmu'assasat da tettɛawan medden, yeɛni da tett'assas ljemɛiyat. Ma d-igan ljaza n medden nna ittehtaman s imuḍin, slawant akk imeɛḍar? Lmewḍuɛ n رعاية المرضى وذوي الاحتياجات الخاصة, netta ay d-igan lmewḍuɛ-nnex, netta ay d-igan lhemm-nnex ass-ad, إن شاء الله, ɣif-s nsiwel i tseddit-ad. Niwi-d awal-ad, lḥeqqac nra a nesbayen ma ɣif-x illan ɣer midden nna mi ixṣṣa ca, midden nna yaɣ ca, midden nna iḥdaǧǧan i yitḍnin ad asen-sɛawen. Wid ay d-igan ذوي الاحتياجات الخاصة, imeɛḍar. Ṛebbi عز وجل ixleq-d linsan, walakin iga-as limtiḥan, iga-as lebtila. Da yettini Mulana سبحانه وتعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. Ṛebbi عز وجل da ax-itextabar, da ax-idegga limtiḥan, isnaqas-ax i ṣṣaḥt-nnex, da ax-isnaqas i leflus-nnex, da ax-isnaqas i larwaḥ, da ax-ttemtaten lahl, da ittemmuɛḍer ca n yukk zi lɛa'ila neɣ zi lfamila. Aya-d kull yan lixtibar zi Mulana سبحانه وتعالى, ad iraɛa is nekkni nya ayt ṣṣber mad la, da ittraɛa Mulana سبحانه وتعالى ḥma-k a nisin ixfawen-nnex. Is da nettcekkar Mulana سبحانه وتعالى mc ax-ica neɣ d ax-ikkes. Is da nettṣbar i tukki n Mulana سبحانه وتعالى. Ṛebbi عز وجل da ax-idegga limtiḥan s ummuɛḍer, ḥma-k ad yisin lmujtamaɛ ixef-ns, is da ittakka i linsan nna mi ixṣṣa ca, i linsan nna yaɣ ca. Aya-d kull ddin n lislam idda-d ḥma-k ad as-icc yan liɛtibar. Midden kull msasan, la wenna icemmel, la wenna inaqṣen. U zaydun ur ikki wenna icemmel. Ṛebbi عز وجل iḥkem s nneqs i bnadem. Xas da nettemfawat i nnuqṣan nna ɣif-s iqedder Mulana سبحانه وتعالى. Illa yukk nna mi ica Ṛebbi سبحانه وتعالى iẓri, illa yukk nna mi t-ikkes, illa yukk nna ɣer llan iḍarren ad isen iteddu, illa yukk nna ur iɣin ad iddu, illa yukk nna itsellan s imejjan-ns, illa yukk nna ur da itsellan. Aya-d zi lḥikma n Mulana سبحانه وتعالى, iga-d i lmexluqat-ns aya-d, aḥeqqac ira ad iferrej i bnadem, ira ad ixtaber bnadem, is da ittṣbar, is da ittcekkar Mulana سبحانه وتعالى. Idan, bnadem adday yannay yukk linsan ixeṣṣa ca, ad ifekker nniɛam n Mulana subḥanahu wa taɛala. Nsul ad nzayd deg wawal, in ca Llah taɛala, walakin ad neddu ad nannay lmeched ttemtili, nɛayd ad ncemmel lḥadit-nneɣ neɣ d awal-nneɣ i lmewḍuɛ n رعاية المرضى وذوي الاحتياجات الخاصة. Aryaz-inu iɛezzan, iwix-ac-d ttarem di mi qen taḍfi. Ha tur id is-tt sɣiɣ, ɛedlex-tt s tfassin, ha. Hay, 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 tfassin ilah. Ina-ax ma trid ad tinit ukan. Ay-ad ɣir ma kayn iga aqdim. Walu amaynu. Mci ɣna lli k-tzegzawd. Yimi qen rrumansiya tur da tneqqa. U zaydun cegg at ur ɣur-c ddu yad ur as-tessind. Ɛla Llah, nekkin iɛjeb-iyi ixef-inu imci-s. Ma rix nekkin can rrumansiya neɣ ca lḥact mci am nna ttinit. Ina-ax ma trid ad tinid xlaṣ. Ssiwel. Ad ay trid tikkelt-a ad tḥillet. Xzen abeɛda lkarṭuna n lḥelwa. Hatin teǧǧit g lkuzina, lli tinit ɛedlex s tfassin akina. Ina-ax ma trid ad tinid xlaṣ. Iwa, waxxa a sidi. Sɣed ɣur-i a tisind mayd rix ad ac-inix. Issen d lmerkez-ad nna irẓmen dat-ax, dat n taddart. Iwa inna-yac a sidi, ucan tamasayt-nnes i tmesmunt nna ikellfen s imeɛḍar d midden akk meqqur g leɛmer. Day ṣṣbaḥ-a zrix annix-ten gan yukk liɛlan. Nnan-ac imi d nna iran ad yawes ixef, tḍebber tmesmunt i ddeɛm. Day nnix meɛna is ur i-ttaǧǧat ad ddux ad nxerṭex did-sen. Hay, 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 nettat tra ad tawes. Iɣimi bla sekkin u xlaṣ. Hi taddart-nnem ara tt-iqabeln? Uhu, cekkin hat ur tenni-k txeṣṣa ag d yut n lḥact. Nekkin tin a turt tedduqas i tizi nna g cemmlex tawuri-nu. Ad teggax tawuri n taddart, al tt-cemmlex a ɣa ddux. Meɛna nekk mayd ukzex seg wawal-nnem, trid ad tinit nekkni ur ɣur-nx icirran. Yukk wass, a naf ixfawen-nx n lladin, im trid ad tinit aya. Uhu, nekkni nsul nmeẓẓi. Isul Rebbi ad ax-ic tarwa, nferḥ-is. U zaydun nekkin tinna teggax ay-ad, ḥma ad is nqerreb ɣer Rebbi, isul deg-nex itḥenna ad ax-ic ifrax. Iwa, ad ig Rebbi lxir. Nek tiḥelwanin. Niwi-d lmeched ttemtili, ḥma ukan ad nesqerreb lmeɛna n ttaɛawun. Ma ɣif-x illan d midden nna yaɣ ca, ma ɣif-x illan altni i midden nna mi ixeṣṣa ca, unna mi nettini nekni ameɛḍur. Linsan nna ɣer nannax ca i ṣṣaḥt-ns neɣ d i leɛqel-ns, ilazem ɣif-x ad as-nɛawen, ilazem ɣif-nx ad yisin بأنه llan aytmas nna i tt-itbeddan, llan aytmas nna s-ittɛawan, llan aytmas nna ɣif-s ittxeffafen aynna t-yaɣen. Ad yisin بأنه ur t-irfiḍ lmujtamaɛ, وإنما lmujtamaɛ da ys ittṛeḥḥab, وإنما lmujtamaɛ ifreḥ-is. Aya d yat tneqqiṭ مهمة جدا, ira-tt ddin n lislam ad tḥaḍer ɣur-x, g winna mi da nettini ذوي الاحتياجات الخاصة. Rix ad d-awix yat lqist tuqeɛ i سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, tedda-d ɣur-s yat tmeṭṭut ixeṣṣa cwi leɛqel-ns. Tenna-s: يا رسول الله, hatin ɣur-i yan lɣaraḍ ɣur-c. Tameṭṭut ixeṣṣa cwi leɛqel-ns, teddu-d ɣer umazan n Mulana subḥanahu wa taɛala, netta ayd ikellfen s ddula n lislam, is isula ad isteqbel midden kull, ومع ذلك isteqbel tameṭṭut-ad, isseɣd-as, inna-s: Ma i trid, Ya umma fulan, raɛa matta ubrid nna ntekka teqḍud lɣaraḍ-nnem. Imun-itt Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ica-s lxaḍer, ica-s lweqt, allig teqḍa lɣaraḍ-ns, iɛayd. Mayd da ntefham z uyad, aytma d istma, nefhem bi anna Ṛebbi subḥanahu wa taɛala nna ixtar Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, a t-ig d amazan, netta ayd iyan lqudwa-nnex y uyad. Ad ur netqellaq, mec ɣur-c d-idda yan umeɛḍur, ar c-ittal, neɣd iqqim ayik, neɣd yiri ca lḥajt, ixeṣṣa ad t-tawid xef lɛeql-ns, ad t-tawid xef lḥaja-ns, ad ur tinid ur sulax i uḥyuḍ-ad neɣd ur sulax uxwid, aya-d ur tiri ddin n Lislam. Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama, d netta ayd iyan amazan n Mawlana, d netta ayd iyan rrais n ddula n Lislam, wa maɛa dalika, ica lxaḍer i tmeṭṭut, nna mi inaqes leɛqel, teddu-d ar as-tini: Ya Rasulullah, ha-t-in ɣur-i ya lɣaraḍ ɣur-c. Aha ica-s lxaḍer, imun-itt, inna-s: Matta ubrid nna trid a t-nekk ad teqḍud lɣaraḍ-nnem. Ddun i ubrid ya lmudda, allig teqḍa lɣaraḍ-ns, ɛad ay d-iɛayd Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Laxlaq-ad ay nra ad tḥaḍer ɣur-x, ad tḥaḍer i lumma n Lislam, ya lumma nna ittakkan lḥeqq i mayd iyan yukk. Meqqar inaqes leɛqel-ns, meqqar as-ixeṣṣa ca, ɣur-s ansa i lmujtamaɛ, ɣur-s ya lqima, yan tizi i lmujtamaɛ, ur t-irfiḍ lmujtamaɛ, belɛeks, lmujtamaɛ da yettannay nnuqṣan-ns, ar ittḥawal ad ur ittḥassa s uyenna as-inaqsen. Aya-d kullu yits n leḥwayej nna ẓillin, nna x-d-yiwi umazan n Ṛebbi, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ḥma-k ad anaǧǧ winna iyan imuɛḍar, ur ttḥassan s yawd yan n nnqes, ad ferḥen jaj n aytmatsen, ad ur asen-ittxeṣṣa walu. Rix ak naǧ a neddu a nannay ma yenna lmuwaṭinin i lmicro-trottoir, nɛayd, in ca Llahu taɛala, ya ncemmel awal-nnex xef lmewḍuɛ n tseddit nna iyan riɛayat lmerḍa wa dawi liḥtiyajat lxaṣṣa. رعاية المرضى وذوي الاحتياجات الخاصة, iga lamr iḥlan, bḥit anna ḥtta lislam, yeɛni ḥtta lislam da sers yettɛawan, yeɛni da sers yettweṣṣa. Ixṣṣa ad as-nini nessker kullu ayen iḥtaǧan, lwajib iga-t ɣef lusra, tella ɣef lusra, tella ɣef lmujtamaɛ kull, tella ɣef ddawla ula nettat ad tessker jamiɛ lmarafiq, da tessker rriɛaya i medden-ad, acku d nitni ad igan lmuwaṭinin, zund nitni, zund walli ɣur tella ṣṣaḥt-nnes. Iẓil iḥla ad it-sen nbedd, s umata g ḍḍuruf n ljaiḥa txenna i nella dɣi, ljaiḥa txenna izrin ussan dɣi tmazirt, bttali medden ixṣṣa-asen ad tmeḥnanin gar-asen. Ixṣṣa-yaɣ ad nsahem, nɛawen-t, ixṣṣa tnasi, ma xali as-ntini liḥtiyajat. Ma ideg liḥtiyajat iḥtaǧa, allig iḥtaǧ netta, nekni ad ixṣṣa-yaɣ nekni ad as-nekkes liḥtiyajat-nneɣ. Mkda isker Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ixṣṣa ad t-nsker ula nekni. D ddawla, dars yan ddawr iga kbir, yeɛni yan ddawr ixatren dar ddawla. Dars yan ddawr ixatren, menha da tebnu lmuassasat, yeɛni da tebnu lmuassasat, yeɛni tili dars lmubadara, yeɛni lmuassasat da tettɛawan medden-ad, yeɛni da tettassas ljemɛiyat, yeɛni da gis tettɛawan medden-ad. Yeɛni bac ur ɛicen liktiab, ur ɛicen majmuɛa mn lumur, bac ttfada, bac tili lmujtamaɛ itmasken, yeɛni lmujtamaɛ ijmɛen. Tanemmirt i ca igan lmuwaṭinin nna d-yiwin yitts laraʾ i lmewḍuɛ-nnex nna igan riɛayat lmerḍa wa dawi liḥtiyajat. Fiɛlan, ɣur-sen lḥeqq i winna nnan bi annahu lfi'a-ad n lmujtamaɛ ixṣṣa-s yan uṭahellu xaṣ, ixṣṣa ad as-nec yan rriɛaya nna ixṣṣan. Max? Leḥqac ica-sen Mulana subḥanahu wa taɛala yan nneqs i ṣṣaḥt-nsen. Yan nneqs i ṣṣaḥt-nsen, ran mayd ittcemmal ayenna, ran yan rriɛaya, ran yan uqabel. D uyad ayd da yesbayan bi anna lmujtamaɛ n lislam ya lmujtamaɛ nna icemmel. Yiwi-d Lqur'an Lkarim ya lqist tewqeɛ i Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama, ar ten-teqra ɣer ass-a. Yya wawal n Mulana عز وجل i Lqur'an Lkarim, max? Ḥma ka nɛellem dders. Ira Ṛebbi سبحانه وتعالى icax-d dders zi wenna iwqeɛn i umazan-nnes, رسول الله صلى الله عليه وسلم, ar t-neqra i Lqur'an, ar t-id-ncetti, ḥma ka nisin bi anna Ṛebbi سبحانه وتعالى ica lqima i yimmuɛḍer. D ad tisinm surat عبس وتولى. Lqiṣṣa-d tewqeɛ n yan ṣṣaḥabi isem-nnes Ɛebdellah bni Ummi Mektum, idda-d ɣer Nnbi صلى الله عليه وسلم, netta iyya aderɣal. Ur da iṭṭraɛa, iddu-d ɣer Nnbi صلى الله عليه وسلم, ira ad t-isal xef can lumuṛ n ddin. Yufa-d Nnbi صلى الله عليه وسلم illa ilha-d d ixatar n icafren n Qurayc. Ar isen-ittemsawal, bara hen-id ihdu Mawlana عز وجل ad kecmen ɣer ddin. Am mi ur t-yiwi Nnbi صلى الله عليه وسلم g wawal n bni Ummi Mektum. Bimeɛna, Nnbi صلى الله عليه وسلم ilha d wiyaḍ, inna lmunasaba-ad bara ahen-aǧǧex ad kecmen i ddin. Yuzen-d Ṛebbi سبحانه وتعالى awal-nnes xef wul n Sidna رسول الله صلى الله عليه وسلم, da t-itɛatab g winna iyya i umur n bni Ummi Mektum. Da ittini Mawlana عز وجل: عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. Am mi inna Ṛebbi سبحانه وتعالى i Nnbi صلى الله عليه وسلم, max allig ur tiwid i uryaz-ad, idd iḥeqq meɛna iyya wenna yeɛman, teddut telhud d wiyaḍ, hat wad amumen ay d iyya. Yakez Sidna Nnbi صلى الله عليه وسلم lḥeqq dig-s. Aha iɛtader i uryaz-nna iyyan Ɛebdellah bni Ummi Mektum. Adday t-yannay, da ittekkes taẓennart n Sidna Nnbi صلى الله عليه وسلم, yessu-yas-t, may das-ittini? Da s-ittini: مرحبا بمن عاتبني فيه ربي. Merḥba s wenna iɛateb ɣif-s Mawlana عز وجل. Ar d icetti ayenna yenna Mawlana عز وجل i umur n uryaz-ad, ɣur-s yat lqima ɣer Mawlana سبحانه وتعالى. Waxxa ur da iṭṭraɛa, walakin ul-ns da iṭṭraɛa liman. Aya da ixeṣṣa ad nisin bi anna hat Ṛebbi سبحانه وتعالى lefḍel nna iyyan lmizan nna s da netqerrab i Mawlana عز وجل, maci s lmaḍahir-nnex, wa innama s lqulub-nnex, s wulawen-nnex. Ayenna illan g wul, is da netqerrab i Mawlana سبحانه وتعالى. Ṛebbi ur da iṭṭraɛa ɣer ṣṣwar-nnex, wala lackal-nnex, wala may nensa, wala may neyya, wa innama da iṭṭraɛa ɣer ulawen-nnex is zeddiyen. Ddin n lislam, yan ddin nna ax ittaǧǧan ad nili nemɛawan ingrat-nnex, wa xuṣuṣan d winna mi ixeṣṣa ca, ad asen-nesɛawen, ad nbedd-iten, ḥma ka ad ur ttḥassan s nnqes-nsen. Rix ad d-awix yat tiseqsiten, neɣd ad nraɛa yat tiseqsiten nna d iddan i micro-trottoir, nɛid ad ncemmel awal-nnex xef lmewḍuɛ n tseddit nna iyyan رعاية المرضى وذوي الاحتياجات الخاصة. Aseqsi-nu a lɛellama, ma igan lḥukm n wanna yeǧǧan kra n yan tella gis kra n tmuḍint, matalan zi lɛa'ila-ns, yuǧǧa-t acku inna-k ur dari mas ra t-qablex, ur dari mas t-itqabal, ma igan lḥukm-ns? Ma iyya lḥukm n ccreɛ i unna isamḥen i can yiwen iɣca neɣd amɛeḍḍer? Is illa ca n lajer da t-iṭṭamẓ bnadem nna yethellan g lmusinnin, waxxa ur igi zi lfamila-ns? Ma d iga ljaza n unna yethellan i unna iɣca, s umata imɛeḍḍer? Tanemmirt ciyan i lmuwaṭinin nna d-iwin iseqsiten. Idda-d dig-sen useqsi, da is-ittini bab-ns, ma i d-inna Ṛebbi سبحانه وتعالى, neɣd ma i d-inna ccreɛ, ma i d-inna ddin g linsan nna iferrḍen g ukk nna iyyan zzi-s iyya meɛḍur. Da as-nettini bi annahu texḍid i unna tyid. Ṛebbi سبحانه وتعالى ira-c, ica-c-d yan linsan nna mi ixeṣṣa ca, ḥma ka ad isɛeddu zi lḥasanat-ic, ḥma ka ad tcekkred Mawlana سبحانه وتعالى. Linsan nna ɣer illa umeɛḍur i texxamt-ns, ha-t-in yat texxamt nna ira Mawlana subḥanahu wa taɛala. Yat texxamt nna ira Ṛebbi ɛezza wa jalla ad isɛeddu lxir, iɛeddu dig-s lbaraka, laḥqac da yeṭṭraɛa Ṛebbi ɛezza wa jalla s tiṭ n lɛeṭf ɣer texxamt-nna, is dig-s illa umɛawan ma d la, is dig-s illa unna iẓil ma d la. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala adday ic i texxamt yan umeɛḍur, ha-t-in ica-s lbaraka d lxir d lajer d ubrid nna iẓil. Walihada da nettini ya linsan nna iferṛḍen i yukk nna as-iqerrben iya ameɛḍur, ha-t-in texḍid, ha-t-in teqqend ɣif-c yan lbab axatar, netta ay d-iyan lbab n lǧent. Ameɛḍur nna ɣur-c illan i taddart, ha-t-in netta ay d-iyan lbab-ic nna c-isekcamen i lǧent. Ṣaḥiḥ, ɣur-s ttakalif, tella lmacaqqa, ad as-ɛawnex i yan umeɛḍur, ad as-ssirdex, ad as-beddlex leḥwayej, ad ittɣimex, ad ittemsawalex, walakin ad ur ntettu lefḍel axatar nna iya Mawlana subḥanahu wa taɛala i ya linsan nna ithellan i umeɛḍur, neɣ d ithella g yan umuḍin nna iɣca. Idda-d useqsi wis sin, da yettini mata lefḍel, mata ljaza nna iya Ṛebbi ɛezza wa jalla i linsan nna ithellan i umeɛḍur. Da as-nettini lefḍel axatar, da as-nettini ica-s Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ya ljaza axatar. Linsan nna ithellan i yukk nna mi ixeṣṣa ca, ha-t-in ireẓm-as Mawlana ɛezza wa jalla lbiban n lǧent. Da ireẓẓem Mawlana subḥanahu wa taɛala lbiban n ṛṛeḥmt d lbiban n lǧent i ya linsan nna isɛawen i umuḍin, neɣ d ya linsan nna isɛawen i umeɛḍur. Idda-d i Facebook bi annahu llan ca n midden da staɣlan ayad n wasail n ttawaṣul lijtimaɛi ḥma ad qeddmen lmusaɛadat i midden yaḍnin. Ṣaḥit i midden-ad nna iyan ayad, yan ya lɛamal nna imeqqur. Max? Laḥqac ɛiwaḍ ma ɣa nesteɛmel wasail n ttawaṣul lijtimaɛi i ca lḥact nna ur infiɛen, da tt-teggan i yat lḥact nna inefɛen. Lmenfaɛa taxatart huwa ad nisin is ɣur-x llan yitt imeɛḍar neɣ d yitt n midden nna xaternin ur ɣin ad xedmen, ḥdaǧǧan i lmusaɛada. Mas ɣa nisin ayad nesteɛmel wasail ttawaṣul lijtimaɛi, ayad ya lɛamal nna imeqqur nna itḥubba Mawlana subḥanahu wa taɛala. Ayad ya lɛamal nna ira Sidna Rasul Llah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Laḥqac imumen yan am ya lǧism, da ttemɛawan, unna mi ixeṣṣa ca da t-tcemmal. Ayad iẓil, aynna da ggan midden ha iẓil bezzaf, iẓil, laḥqac dis ya lajer axatar, adday tekkesd yan ḍḍaṛaṛ xef yan gma-c aneslem, ha-t-in Ṛebbi subḥanahu wa taɛala da ittkellaf s ḍḍaṛaṛ-ic, adday tessefsusd xef yan gma-c aneslem, wa xuṣuṣan adday iḥdaǧǧa ma ɣif-s issefsusen, ma d-ittɣiman, han Ṛebbi subḥanahu wa taɛala da t-ittɛawan, Ṛebbi subḥanahu wa taɛala da ittbedda. A yaɛri n unna iddan i ubrid n lxir, a yaɛri n linsan nna yannayn s lḥalt n imeɛḍar, a yaɛri n linsan nna isɛawen unna mi ixeṣṣa ca, hat idda i ubrid axatar, idda g yan ubrid nna iṭṭɛnan, idda i ubrid n Sidna Rasul Llah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ad nweṣṣa xef imeɛḍar-nnex, ad nweṣṣa xef unna ax iḥdaǧǧan, ad nraɛa winna mi ixeṣṣa ca zeg aytmat-nex inselmen, hat abrid n lxir ay d-iyya, abrid nna iẓil ay d-iyya, abrid nna iddan ɣer ṛṛiḍa n Mawlana subḥanahu wa taɛala. Imeɛḍar yat n lfi'a n lmujtamaɛ nna ur ixeṣṣa ad nettu. Netta ay d-iyyan lmewḍuɛ nna xef nsiwel ass-a. Da ntmenna in ca Llahu taɛala nili nca-as lḥeqq-ns awd nekkni. Ad ax-iyy Ṛebbi zi winna ḥsennin, zi winna ɛawennin i imeɛḍar, ɛawennin i unna iɣca. Niweḍ ɣer acemmel n tseddit-nnex ass-ad, aytma d istma, uǧǧix-awen lman d lehna. Ar awen-ttinix: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.